Tughashi mchipu tipau mchiphe mphizu ningu ye Ampeu Alhou mchipu ithaghi masa. Kighengu poisa lakhi ye ningu no kuchou mthana pa ye kichileu ye kishi ithinikea. Kuchou ithive kethiu no ningu ye kichileu ithinani. Tiutoi ningu kuchou mchipu, Ampeu Alhou mchipu tipau ithive kethiu no kichileu ye kukela ithinani. Atoshi Ampeu Alhou shikimthi ani. Pano ado kivi hipau ka pesüna ningu kümtsü tsüke. Kuchou yesü lono pi, ashekha tsa lo timi ajeli kinli khive nani pi. Atughu Ampeu Alhou mchipu ithulu kemi, akiniu tughashi mchipu ithulu kemi. Timi kutomo no P X yesü phiju kela, momu tughashi mchipu ipi kela msau ve chini. Ikemu timi kutomo no tughashi mchipu hipau ye kukena mtha püzü no chini. Momu timi khami ye tughashi mchipu ye hiu ke, hu ke pi, pano kükümsü vecho no iküphe püzü no pi chini. Momu ine video hipau vecho no tughashi tipau ye khu, eno tughashi mchipu tipau ye kukena mchiphe tsüni shiani. Tighenguno nongu kümtsü pile naghi hiye akhu eno akithi tsa keghenguno ashekha kutola juzu peni shiani. Timi khami ye video hipau ithulu püzü no pano mlo shimo mthai. Ikemu kuchou ye kuno kuchou kela pima sa keghenguno ine video hipau vecho no kuchou tsa hipau küsa jeni shiani. Tughashi mchipheni keghenguno ningu P X akhe 13:1 lono huthu masa. Ningu P X akhe 13:1 lo phiju no pa ye ishi philnani. Tile no azüghi lono tughashi lakhi ipi chekeu ini ithulu. P X yesü lo azüghi ipi akeu ye tiye timi ako kiti khake. Eno tughashi ipi akeu ye aküka khake ipi nongu pile naghi ti ithipeni shiani. Ningu tughashi hipau identify shini. P X akhe 13:2, dragon hu no pa küka ngo pa lakhu eno pa yekipe kuloghi pesü no tughashi tsü. Khu no tughashi aküka pa tsü, dragon no pa tsü pe püani. Dragon ye khu, dragon ye Satan. Ikemu Satan ye ningu no P X 12 lo phive keu toi Satan ye kuchou shighi Satan shighi eghi monani ikemu timi pe ithanani. Timi lakhi no tughashi hipau aküka tsü pe püani, eno pa lakhu kije, pa yekipe kije pesü no pa tsü pe püani. Ningu no history phiju no pa ye akükau Justinian no, pa küka Rome küka pesü no pope tsü pe püani. Ningu no history phiju no pa ye ayekipe kütau ye aghi shi püzü no, aküka lakhi no lakhi sasü shi püzü no, country lakhi no lakhi sasü shi püzü no, kükami lakhi no lakhi sasü shi püzü no tishi pano yekipe püthü pe püani. Ikemu ayekipe hipau ye, Rome yekipe hipau ye, pope yekipe hipau ye, Justinian akükau no pa tsü pe püani. T S Stanley history page 40 lono mtsümshe shighi philnani. Akiniu P X 13:5, tipau pelo akhe 42 pe ithalu kepu küka tipau tsüpa ai. Tughashi hipau ye akhe 42 aye pe nani pi. Akhe lakhi lo atsala 30 ani Bible kikla. Eno akhe 30 into akhe 42 ye atsala 1260 ipi ani. Eno ningu no akhoto shighi prophetical book Daniel eno P X yesü phiye no pa ye atsala lakhi ye ampe lakhi kemghi tsü pe püani. Tighenguno ayekipe hipau ye ampe 1260 aye pe nani. Eno ningu no ishi lo philve keu toi pope yekipe hipau ye 538 AD lono, 538 AD lono huthu pe püani. Eno ningu no ishi hesasü segha no pa ye 1798 mpe lono kishakha pe püani, kishi kishakha pe püani kea. 1798 mpe lo Napoleon-u General Berthier no upüzü no Pope Pius pungu kugha pesü no Italy lo ako kila süve püzü no pa ye Pope ye tile no aküxü ashekha shipe püani. Aküthü. Piyeküsü 13:3 tipau kütsü lo lakhi ye akitipu ghüza kupu ketoi. Ikemu aghüza ku tipau ye vithaive. Ishi lo pive keu toi Pope ye kugha pe ako kila süve. Pa ye tile no pa yekipe ashekha shipe püani. Aghüza ku lakhi puve. Ikemu aghüza ku tipau ye vithaive pe. San Francisco Chronicle, February 11, 1929 mpe la phijana paye, tili hi aghüza kutipau ye shipivi vaipi tishi ipe püani. Ena newspaper kümtsü lo itaghi, o aghüza kutipau, iza vekeu tipau ye vivaipi tishi ipe püani. Kuchou ye sülana pivekeu toi aghüza kutipau ye, momu Roman Catholic, momu tughashi tipau ye itaghi 1929 mpe lana vilve. Abidiu shighi, Piyeküsü 13:5, tughashi pelo akheküza tsa eno Alhou thai ghakeu tsa pilu kepu kichitsü. Alhou thai ghakeu ye kukea. Ninguno kuchou ye sü phijana paye, Pharisees mkono atughu pesüna Jisü vekhepthi vene shi, Johan 10:33. Kughengu Jisü Khrista ye ni eno Alhou niko ye aphi phike ipikeghenguno. Eno akiniu shighi itaghi Pharisees mko ye kugha atu kugha pesüna Jisü Khrista vekhepthi vene shi, kughengu Jisü Khrista ye timi kipimi khetsükeghenguno. Tighenguno Ampeu Alhou thai ghakeu ye kukena paye, timi khuno paye Alhou kungu aphi phipikeno paye Ampeu Alhou thai ghani, timi khuno ni ye timi khine khilve nani kepi, tipau kükani kepi pinikeno, timi tipau ye Ampeu Alhou thai ghani. Ena ninguno Pope Pius no ishi ipi, "The Pope and God are the same. He has all power in heaven and the earth." Pope eno Alhou kungu ye aphi phe, eno atsütsü eno ayeghi kholo akügha akeu kümtsü pau lo ani ipi. Paye Ampeu Alhou thai ghani Roman Catholic ye. Eno ningu kümtsü no thani keghenguno piveni, Roman Catholic kuhou ko ye, panongu ye Father lo püzüno, panongu khine confess shicheni, tiye Ampeu Alhou thai ghani. Kuchou ye sü shipu pe püani. Apungu, Piyeküsü 13:7. Tipau pelo akimthemi ko shou aghi shinikeu, eno toluve peni shive. Ampe 1260 dola Roman Catholic no aye peche. Tile hi 15th century la Reformation, Martin Luther, John Huss, John Wycliffe tipaqo ipeghi. Christian kutomo Roman Catholic lachi lekeu kümla she, timi tipaqo ye hekheve. Amla tishi akhü lana amla na pitiveche, aku kila süveche, tishi timi hekhiveche. Ena ninguno J.T. Chicks no ikeu page 16 la phijana pa. The Roman Catholic institution tortured, maimed and murdered 68 million people during the Spanish Inquisition alone, and many of these were Bible-believing Christian. Cho, mtsumshe ipe püani. History kaku lana ninguno tishi philani. Tipau gholo kila timi Christian mi Bible pulche kemi 68 million kutola pithipe püani. Ampeu Alhou timi ghimine pe, kuchou no Catholic Church no Ampeu Alhou timi pulche kemi, Bible pulche kemi ghime khepe püani. Number tsügho. Tughashi mchipu tipau ye 666 ipi. Pope ye pau title lakhi ani. Ena pau title tipau ye Vicarius Filii Dei, Italy tsau no Vicarius Filii Dei pe. Ninguno English tsau pepde ani pa ye Substitute Son of God. Momu Ampeu Alhou nu zükhü kishiu ipi pepde nani. Ena Vicarius Filii Dei hipau ninguno English tsau no tishi hesa eghi ani pa ye 666 ipi ani, ningu hesa ni. Vicarius. V ye pungu, I ye lakhi, C ye 100, A ye abo, R ye abo, I ye lakhi, V, momu U ye pungu ke, S no abo, 112 ipi ani. Filii, F no abo, I no lakhi, L no 50, I no lakhi, I no lakhi, 53 ipi ani. D ye 500, E ye abo, I no lakhi, 501 ipi ani. Ninguno ishi kükha ani pa ye 666 ipi ani. Tighenguno tughashi hipau ye Roman Catholic Church kepi ninguno mtsumshe tishi mchiphelani. Tiye ninguno history la phijana pa ye philnani. Ovekeu lo ningu Reformation gholo kila, Martin Luther gholo kila ningu Protestant ko ye tishi kütsü shikache. Tughashi ye Roman Catholic Church kepi kütsü shikache. Ikemu itheni kutomo no Protestant kutomo no love kikimeli ghili likhi shika püzüno hipaqo kütsü shika movai. Ikemu hiye new foundation ke, new root ke, ningu bokha ke ningu ye hipaqo ghili ithaghi masa. Itheni ningu ye tughashi tipau ye khu kela mchipheva. Ikemu ithe ye amchipu tipau ye ku kela ningu mchipheni. Kughengu timi kutomo no amchipu, tughashi mchipu tipau ye Aadhaar ke, PAN card ke, momu chips ke ipi kümsü cheni. Tiye kumoe, ningu kuchou ye sülana juni. Tughashi umchipu tipau umchiphe mphizü ningu ye Ampeu Alhou umchipu ithaghi masa. Chighengu poisa lakhi ye ningu no kuchou umthana pa ye kichileu ye kishi ithini kea. Kuchou ithive kethiu no ningu ye kichileu ithi nani. Tiutoi ningu kuchou umchipu, Ampeu Alhou umchipu tipau ithive kethiu no kichileu ye kukela ithi nani. Isaiah tache chighi tsügho, "Seal the law among my disciple." Iyeza kugha pesü no ikhopemko shou tishi da lo ipi ipi püani. Tighenguno Ampeu Alhou seal ye pa yeza lo ani. Eno seal lakhi lo kiu kiu achini kena pa ye, seal lakhi lo timi je nani, seal lakhi lo pau title tipau achini, seal lakhi lo pau territory achini. Tighenguno ayeza chighi lo Ampeu Alhou seal ani püani tighenguno, ningu no lakhi lono chighi kutomo lo phena pa ye, ayeza bidi, ayeza abidiu lono Ampeu Alhou seal tipau mtsumshe ningu no phu phelani. Ishi ipi püani, Sabbath tsala ikhilu lo, eno tipau akimthe shipelu lo, atsala tsügho nongu kümla mlai thalnani, ikemu atsala akütsüni ye akulho kekhe tsala ikhi phe pesü no tsüve keu ke. Atsala tsügho lono ni Ampeu tilehi pa je ani. No ayeghi eno atsütsü tilehi pau territory ani, ayeghi eno atsütsü. Eno tipau kutomo lo akeu kümtsü lho ke tilehi pau title pulo küsü ani. Ikemu atsala akütsüniu lo ino akulho khe ke. Tighenguno ni Ampeu no Sabbath tsala kümtsü eno tipau akimthe shitsü. Tighenguno ayeza abidiu lo eno Ampeu Alhou je ani, pau title ani, eno pau territory ani. Ningu no Ezekiel mkumku lo phijana pa ye tilehi Sabbath tipau no Ampeu Alhou eno pau timi kungu dolo amchipu ipi ipi püani. Ningu Ampeu Alhou seal tipau ithulu vai. Ampeu Alhou umchipu tipau ye kukela ningu no ithulu vai. Tughashi umchipu, Roman Catholic umchipu ye kukea. Ningu no Catholic record September lakhi 1923 lo phijana pa ye, "Sunday is our mark of authority. The Roman Church is above the Bible and this transference of Sabbath observance is the proof of that fact." Ni Roman Catholic Church ye Bible shou ke, eno Sunday hipau no ni kükau tipau umchipu kea ipi Roman Catholic no ipi püani. Piyaküsü chighi küthü tughashi tipau ye khu Roman Catholic. Roman Catholic umchipu tipau ye kukea Sunday. Tighenguno tughashi umchipu tipau ye Sunday ke. Eno Ampeu Alhou umchipu ye Sabbath momu Saturday ke. Tighenguno nongu kümtsü pile naghi hi ithipeni shiani. Nongu khami ye mati shi ye Sunday pinche kemu kümtsü tughashi umchipu ithulu va ke shi ipi injulve. Eno tishi kümsa ghülve. Iu answer ye no mo ke. Ikemu ningu no piyaküsü chighi küthü chighi tsüni lo phijana pa ye, ashekha tsala lo tughashi tipau no khunoqo no pau umchipu kha kela timi tipaqo ghimekhe nani pe, khümla pe, jemla pe, tipau yeza ighi nani. Tighenguno tipau yeza ighive kethiu ye Ampeu Alhou timi ye mtsumshe shighi pau seal ithulu nani, eno Satan mtsumshe pau seal tishi da nani, tipau tsala ayeza tipau ipeghi mphizü, Sunday yeza tipau ipeghi mphizü, ningu ye khu umchipu mu ithulu mpe kemu, ayeza tipau ipeghive kethiu ningu lüthü no decide shini, Ampeu Alhou umchipu luni keu, o tughashi umchipu luni kela, ningu lüthü no decide shini, tighenguno nongu kümtsü pile naghi hi mtsumshe shighi ithipeni shiani. Nongu no Sabbath eno Sunday dolo khikhi no kuchou, khikhi no kichileu, momu ithe ningu Christian ko ye, New Testament Christian ko ye, ningu ye Sunday pini masa ke ipi kümsa gha ya, hilehi link tsüpe püani, tighenguno link hilehi lo püzü no nongu pile naghi Sunday eno Sabbath vehu mtsumshe shighi ithipeni shiani. Ampeu Alhou pile naghi nongu kümtsü khüla kümtsü peni.